নম্বর, রোজা রেখে গার্লফ্রেন্ডের সাথে কথা বলা যাবে কিনা? রোজা রেখে স্ত্রীর বুকে মুখে চুমু খাওয়া এবং লজ্জাস্থানে হাত দেওয়া জায়েজ আছে কিনা? Ruza rakí bour ador gorónor ejazot asé né naki nái? 1 নম্বর প্রশ্ন, নারীরা রোজা রেখে মার্কেটে গিয়ে কাপড় কিনতে পারবে কিনা? Maiyafuainde ruza obostái, ruzar mazé marketot zaiyóre marketing gorit faribóne? 2 নম্বর প্রশ্ন, sual, নারীদের রোজা রেখে দিনের বেলায় মাসিক হলে রোজা থাকবে কিনা? Ruza rakíyore háis nefas aile ruza táibo né naki notáibo? 3 নম্বর প্রশ্ন, sual, রোজা রেখে স্ত্রীর বুকে মুখে চুমু খাওয়া এবং লজ্জাস্থানে হাত দেওয়া জায়েজ আছে কিনা? Ruza rakí bour ador gorónor ejazot asé né naki nái? Erfore 4 nombor sual, ঈদ মুবারক দেওয়া জায়েজ আছে কিনা? Idor din aile, ruzar idor din, kurbanor idor din aile kisu manúic óle id mubarok hoó. Ekkán rewaj bortoman salu óiye, bibinno decót asé, prottek zagat asé. Iyan jaez asé né naki nái? Erfore 5 nombor proshno gorí de, জাকাত এবং ফিতরা মুজাহিদদেরকে দেওয়া যাবে কিনা? Mujahidin zara sohi torikale jihad gorer tarare zakat ar tiya, fitra tiya diya zaibo né naki nozaibo? Erfore 6 nombor ekkán sual goijje, আত্মীয় স্বজনদেরকে জাকাত এবং ফিতরা দেওয়া যাবে কিনা? Egana gushtir mazé femilir ba foribaror hare hare zakat diya zaibo, hare hare diya nozaibo, iyano. Erfore 7 nombor proshno, রোজা রেখে ডায়াবেটিস টেস্ট করা যাবে কিনা? Ruza rakí daibitis forikká gora zaibo né, feshar forikká ba injekshon ittadi diya zaibo né naki nozaibo? Erfore 8 nombor, রোজাদার তারাবি পড়ে না, তার হুকুম কি? Ruza raké kintu tarabir nomaz nofore, tar obosta ki óibo iyan zanibolla sai. 9 nombor, কয়েক রাকাত তারাবি রয়ে গেলেও বিতির জামাতের সহিত আদায় করা যাবে কিনা? Mani tarabir nomazor modde hoyek rahat lot nofai. Tele imam sáb zehetu sóhidottún bitiror nomaz forer, tele ibe ki bitiror shorik óibo naki age tarabi fori diya foribo ibettún? Iyan zanibolla sai. Erfore 10 nombor, রোজা রেখে গার্লফ্রেন্ডদের সাথে কথা বলা যাবে কিনা? Bandobir sáte ruza raké hotá howa zaibo né naki nozaibo? Erfore 11 nombor proshno, জেনে বুঝে হারাম ইনকামকারীর ইফতার খাওয়া যাবে কিনা? Buzi sinti ze manúice iftaror dawot diye ba iftaror bebosta gorí kintu hárami jinisittú iftaror bebosta goijje, ibar iftari háwa zaibo né naki nozaibo? E ólo kisu moulik proshno, dami proshno. Inshallah prottekkánor uttor dibolla cesta gorígum, بتوفيق الله عز وجل. Allah pak robbul alamin añára prottekkore e proshnor uttor bála gorí fúniyore amol goríbar toufik nosib formok. 1 nombor, maiyafuwale ruza rakí marketing gorit faribo né naki nofaribo? Idanin prai zagar modde kisu obosta añára dekír, emon hono bazar nái ze bazaror modde maiyafuwaindor burká dahá nozadde ba beforda, fordar sóhit beforda ittadi maiyafuwal marketor modde, marketot dhukile one, ere maiyafuwal onor gat bazibo de emne emne, onor to shorom lagibo, lojja lagibo. Hare afsus. Allah pak robbul alamin Kurane Kerimor modde maiyafuwalore górot tákibolla hoiye, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Jahiliyator zomanar moto beforda ói maiyafuwa zeno baire noói, góror bútore tákibolla hókum diye de Allah taala. Maiyafuwar están góror bútore, nomazor están góror bútore. Nomaz góror bútore foilleyó Allah taala mosjid de nomaz foille ze suwab, e suwabor malik banaibo, alhamdulillah. Taile e Kurane Kerimor ayat to aró bohú asé, añí onorare short kusot buzair. E Kurane Kerimor ayatore samne dile maiyafuwa honodin marketing goritto kibábe zaibo? Cámi asé, bái asé, baf asé, tarár diyore one Romodanul Mubarakot ba ze hono cómoi, ze hono idor cómoi onottún hooror proyozon óiye, taile one onor attiyo sózon ba onor baf báiyain zara asé cámir diyore one hoor kiniba. Bohú nekkar, dindar, porhezgar ókkol ehono zibito asé, zara tarár bibiyaindore, maiyafuwalore honodin bazaror muk saito node, alhamdulillah. Ekmatro cámi tar sób kissú furon gore, alhamdulillah. Emon duniyair moddé maiyafuwal asé, tóile ítara faile añára kene nofaittám? Tóile añára zaikái farir bazaror moddé, añárar bútore tokwa nái, bói bíti nái, Allar dhor nái. Iín ehón buzá nozailé, dui sókku bondó ónor fore buzá notáibo. Añí bazarot za marketing goijjí de, iínor gunáye zodi añáttu jahannamot za fore, moidane hácoror moddé zolat táka fore, tahóile ercé boro hárap nosib ar ki óit fare? E harone dustó ahbab ókkol, maiyafua marketing goittó zon iín najayes. Bohú haron asé. Furuc ókkolor gair moddé dákka hár. Íbar nozor furuc ókkolor dike zar, furucor nozor íbar dike zar, ín beggún háram noó? La'anallahu an-nazira wal manzura ilayh. Sóiya ar zar harone saá giyé, dunúizonoré Allah taala laánot ók, en hoddé, nauzubillah. Allah laánot gorér manúic ínoré. Eto boro gunáir moddé oncógrohón, onor maiyaré di one goráiban, marketing goráito onor fúañra loizon ba one ítararé eka sári don, yián boro ekkán kobira guná. Allah pritibir manúicoré e kobira gunáttun Allah taala hefazot formok. Hé, bazarot zaiyóre maiyafuaindá marketing gorónottún beforda óiyore Allah taala hefazot formok. Aire fordar sáte zaileyó marketor ze obostá, gunáttu basibar honó suzuk nái. Allah hefazot formok, amin. Erfore dui nombor proshno, nariyólot zodi maiyafua ókkole ruza rakí zodi dinor belai masik ói giyé, háis óiye, rokto aiyér, masikor rokto ba nefasor rokto, bacca óile ze rokto, e roktor harone ítarar ruza báñgi zaibo. Córiyote onumoti diyé, masik somporke ammajan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar ekkán hádis asé. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحيض: هذا شيء كتبه الله على بنات آدم. Yián ekkán jiníc maiyafua ókkolólla Allah pak Robbul Alamin tokdiror moddé leikké, Hozorote Adom aláihissalatu wassalamor bongcor maiyafuain ókkolólla. Tar mani Adom aláihissalatu wassalamor fuain cúain mani to añára. To añárar bútore maiyafuain zati zun asé, e maiyafua ókkolólla buli yián ekkán Allah tokdiror leikké de, yián ekkán Allah taalar kudurotor maddome masik ziyán ó yián. Yiánolla naras ónor honó kessú nái, yián Allar hókum. Ruzar mazé ruza rakí no failleyó, ruza zehétu báñgi zaibo, háis óiyanor fuañre fuañre, ruzar fore rakíleyó Allah taala íbare forifurno suab dibo, ruzar fore kaza gorí dile suabottú homi no goríbo, incá Allah. Imam Nawawi rahimahullahu taala alaih yiántu ekkán kúb cúndor ekkán bislecón goijjé. أي إنه عام في جميع بنات آدم. Iín Hozorote Adom aláihissalatu wassalamor zedún maiyafuain ókkol añára foijjonto asé. Beggúnolla buliyóre, beggúnolla hókum yián. E hotálla muhtaram dustó ahbab ókkol, ruza raká obostá zodi háis aiccé de óile, nefas aiccé de óile, masik óiye de óile, ruza cónge cónge báñgi zaibo. Tóile íba háit faribó né? Há, córiyote onumoti diyé, íba rugi ehón ocústo, íbar háibar ejazot asé, íba háit faribó. Kintu háis aiccé de yiánolla, rokto zar de yiánolla, ruza rakí no fare. Dinor belai hotát gorí dehá zar de ki rokto bondó ói giyé, bála ói giyé, foriskar ói giyé. Tahóile íbar háit faitto no, azinna foijjonto ruzadaror moto gorí tákon foribó. Kiyá ehón foriskar óiye de tolla. Íbat háito hoiyé de, onumoti diyé de, íba ocústo de tolla, rugi de tolla, íbar háibar ejazot diyé. Ar íba nafaki obostá, ruza to fobitro, ruza foriskar, ruza rakár moto goríyore foriskar maincór moto gorí tákon nano najayes. Kiyá íba ehón oforiskar óiye de tolla, nafak óiye de tolla. Aró bohú haron asé. Tóile ruza raká obostá masik óile, háis óile ruza báñgi zaiboi. Íba ruzar fore ruza wá kaza gorí dibo e mac fore. Erfore e somporke aró bohú dalail asé. Añára lamba no gorír, Maraqil Falahor moddeyó unor dolil asé, bibinno fatwar kitab, Tahawi Corifor moddeyó unor dolil ókkol asé. Añára bibinno kitab kúlile dolil dekíyum, acá gorí de etotúku buzit fariyum. Erfore tin nombor, ruza raké estrir muke, buke sumun kawa, bibire ador gora, tar estrire muhábbot goronor onumoti coriyote diye asé. Borong aró suab. Bibire muhábbotor nozore tákon sodkar suab hoddé nane. Tahóile Romodanul Mubarakor moddé zodi ekbar muhábbotor nozore tákai, muhábbotor nozore zodi esposto gorí ador, doya, muhábbot, sumun kai, tahóile eke e nofol ebadot forozor somotullo, forozor soman suab dibo, alhamdulillah. Sei hísabe tar estrire bouwóre muhábbot gorá zay, tobe kintu kontúlot rakán foribóu, nizeré nize kabu rakán, kabu gorí zanon foribóu. Nizeré nize cókti domon gorí zana foribóu. Nizor istriré muhábbot bálobaca deháito zai zodi, onottú zodi gunár modde cámil on, ruza bongo ói zagói de, erimma háron ai zargói dile, tóile basi tákiban. Ruza rakí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó, amma zan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhar hadis onuzayi, nizor istriré sumu diyé de muhábbotor nozore, iánor dolil asé. Ián hálali jinis, ejazot asé. Ruza raká obostái nizor istriré muhábbot gorón, bálobaca dahón jaiz asé. Kana Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbilu wa huwa saim. Rosul sallallahu alaihi wasallam ruza raká obostái sumun diyé muhábbotor nozore nizor istri bibigonoré, amma zan, hozrotgonoré, ián hadis dara proman asé. Tahóle Rosulor e hadisor cámne dile tar istriré muhábbot, bálobaca dahónor ejazot, onumoti asé. Hé, sumu háwa, tar bukottún, mukottún muhábbot gorónor onumoti asé. Tobe kintu muhábbot goitté zai onor feçor bútore one kessú golai faittá no. Gal diyóre zodi bútore feç borabor kessú za, ruza báñgi zaibo. Erfore zaiyóre one istrir ze honó córiler, ze honó jisimor modde hát dito zai zodi, onottú zodi mon háraf ói giyé, bibille ham bistori goron nan, onottú baiddo ói zargói, bolazuri gorá ói zargói, erimma zodi uttejito ói giyón goi dé, tóile ián ek doronor gunár dike dafit ói zaibói. Ette ar maiyafua morottúa niz ekzon arekzonoré kabu gorí no fariban, kontúlot rakí no fariban, gunár modde oncógrohón gorá foribóu, erimma gorí ador gorá no zaibóu. Kontúlot zeno raká zai, nizor cókti zeno domon gorá zai, etotúku cimaboddo rakí, cimar bútore ador maiya muhábbot gorónor ejazot asé. Emon zaga di hát no diyum, ze zaga di hát dile onottún guná goríbolla bóli ore bolazuri mone hoó, ián basi tákiyum. Bad baki nizor nize zodi one kabu gorí faron dile beggún onumoti asé, ejazot asé, sowab asé. Erfore zai, 4 nombor, idor cómoi manúic ókkole ekzon arekzonoré id mubarak de. Asóle ián hototúku jaiz, añára bohú cómoi fúni, ián bedat, erimma kessú fúni, iánoré asóle foroz bóli mone gorón, iánoré wajib bóli mone gorón, erimma baiddotamulok mone gorón, ián asóle bedat. Tar mane bolazuri hámaha gorá foribóu, noóile guccá ói zargói, id mubarak no dódde óile guccá ói zargói. Erimma ódde óile tohón bedati ói zaibói. Asóle to ián to erimma ebadot no. Id mubarak mane mubarakmoi id, borkot wala id. E id tuáñlla bóli borkot ók, añálla borkot ók. Ián hadis dara ó ektu proman asé. Zemon Arob decor modde ehóno rewaj asé, "Takabbalallahu minna wa minkum salihal amali." Allah taala onarar ebong añárar nek amolore Allah taala kobul gorók. Amale salihator Allah kobul gorók. Iáno ek doronor id mubarak zana diri ziya. Tóile swababik zodi honikka honikka dekíyore id mubarak en hoódde óile, tar ián eto beci marattok oforad no. Iánor onumoti asé coriya distite. Bedat hoóñtte ói zaibói, iánoré lazem banai loile, foroz banai loile, tohón bedat ói zargói. No hoile guccá ói zargói, id mubarak no dile mon háraf gorér, tohón bedator dike zaibói. Swababik id mubarak, borkotor ikká, tuáñre idor din borkot douk, Romzanor borkot Allah douk, añáre douk, e niyote zodi id mubarak hoó, taile ejazot asé, rewaj banai no félaiba, ián ekkán rosom banai no félaiba, foroz jinis, wajibi jinis banai no félai dóile, tohón ejazot asé, ejazot borong mustahab leikké kitabor bútore. Fotowa Camit ó hotá ián tuli dóijje. Erfore zaiyóre zakat ebong fitra mujahid ókkolore diya zaibo né naki no zaibo? Kúb cúndor proshno, sual. Dekón, Kurane Kerimor modde zakat somporke, zakat, "Innamas sadaqatu lil fuqarai wal masakini wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan minallah." E ayat dara pray ancto kisimma zakator mosrof dahá zar. Ancto kisimma zagar modde manúicore zakat dewa zai. Zodio kissú kissú zaga monsuk óiye, ar kissú ehóno zomanar mazé faa no za. Añára sadaron buzí de, zakat madrasa wala aiccé dé óile, madrasar modde zodi zakat fund táke dé óile, tóile madrasa walar hátor mazé añí zakator thiañ didde hoiyóre lekí dim. Zakat fund ere leká asé rocid boir modde. Sóhi torika loi honó alem, hókkani alem zodi sóhi zagattú zodi aiccé dé óile, faiyé dé óile, tóile moulana sáb íbar hátor modde zakator thiañ donor ejazot asé. Íbare hoiban de iín zakator thiañ, íba zeno thukai rakít fare. Añára sábabik mosóid madarásar mazé zakátor thiañ adai gorí, zakátor fund asé en hoilé, zakátor thiañ hóros gorónor zaga asé en hoilé, añára zakátor thiañ di táki. Tobe kintu honó mujahéd zodi endilla sóhi torika loi zodi jihad goródde zodi sóhi torika zodi faa giyé dé óile, sóhi torika loire sóhi rasta di zodi jihad goródde mujahédor dol faa giyé, mujahéd faa giyé dé óile, sóru saman kiníbolla, íbar solafiralla, éçe jihador moidanor modde za za zorurot lage, iín furaibólla, iín mitháibólla, sóhi torika loi mujahéd faa giyé dé óile, íbare zakátor thiañ, fetrar thiañ adai gorá za. Zakátor thiañ zaré diya za, fitrar thiañ yó íbaré diya za. Tóile sóhi torika loi mujahéd, onor dane bane zodi onor sóhi torika loi mujahéd dekón dé óile, Afganistánor mujahédor moto, táile mujahéd ókkolor yó zakátor thiañ donor ejazot asé. Durrul Mukhtar, Háciya Ibne Abidin Roddul Mukhtaror modde yó, Kitabuz Zakátor modde, Babu Masrofiz Zakátor modde ainné. Toi añára kitab kuríle aró bibinno dolil adilla ókkol sámne foribó, añí onorar sámne lamba no gorí. Attiyo sózonoré zakat ebong fitrar thiañ diya zaibo né? Yián kúb kintu dami proshno. Bohú manúic ókkol asé zakat thiañ fuasáre diyé, ma baf gorib, dada dadi nana nani gorib, egana gusthí dane bane gorib, báiyain gorib, fuain gorib, bou gorib, ezon arzonoré zakat. Ya Allah, zakat kúb mulloban ekkán sodaka, dami sodaka. Manúic ókkolor sómpot foriskar goré, afot bala musibot dour goré, gorib ókkolor mukór mazé háñci fúça, bout boro ekkán suabor ham. Yián zimmadari yó. Zakat no dódde óile ki waid ókkol asé añára zani yó. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. E ayator sámne dile zakator waid zodi zana táke dé óile, añára honódin zakat no diyóre no táikkum. Zakat dito gorib manúic no tákito acé-facé. Kintu añára zakat adai no gorí. Muhtaram dustó ahbab ókkol, zakat adai goillé yó añára thík rasta saire zakat adai goijjum. Zeno añár zakat tó edún hosto gorí didde, añár rotor hamaiya fucáttun añí zakat adai gorí dé, Allaye dito hoiyé dé, Allar hókum mani adai gorí dé, sóhi rasta loi zakat tán zeno sóhi torika loi adai ó. Ma de baba, dada dadi, nana nanire zakat dile zakat adai no óibo. Asol ar fora. Añí zaráttu ói aiccí, ma baf, ítara zaráttu ói aiccé, dada dadi, nana nani, mani añár uor mikká gin, ítarare zakat didde óile zakat sóhi no óibo. Erfore zaire añáttu ziín neille, añár fuain suain, nati, cuti, luti, futi, añáttun ziín neille, añár fuain suain añáttu neille, añára bibi, zamai edde bout dormiyanottú neille diya. Allar hókume. Ítarattú ziín neille, ítarattú ziín neille, tar mani fuzziyain, nati, futi, cuti, luti, émmikka zun giyé, unóre zakat dile zakat sóhi no óibo. Añí ziínottú ói aiccí, añáttu ziín óiye, ínoré zakat dile zakat sóhi no óibo. Tóile abar buzí tákile hoón, maaré zakat dile adai óibo né no óibo? Baforé zakat dile adai óibo né no óibo? Dadaré dadire, nanaré nanire, zakat adai no óibo. Ínottú añí ói aiccí de étolla. Asol ar fora, ziín añáttu óiye, fuain suain, zakat dile sóhi no óibo. Nati, cuti, luti, gorib, oma, zakat dile sóhi no óibo. Kiyá? Córiyotor masala onuzai ei dui zatiyo zinícoré zakat dile zakat sóhi no óibo. Aró bohút kisím ókkol asé, zemon zibá zakat foroz óiye, íbaré zakat dile zakat sóhi no óibo. Kiyá íba zakat hái no faribó étolla. Kúsusan zehétu sual goijjé dé, ze attiyo sózonor bútore haré haré zakat dile sóhi óibo, haré dile sóhi no óibo. Hé, attiyo sózonor bútore onor bái asé, báiyottú one no, báiyo onottú no. Tóile ei dui kisímor bútore nái. Tuañgoró nói, mani zakat foroz óiye dé endilla noó dé óile bái gorib, bóin gorib, báina gorib, báifut gorib, bóinfut gorib. Tóile íba no, íba silsila arekkán. One zaráttu ói aiccó íin no, ziín onottú óiye íino no. Bái dhaikká giyé dé. Tóile báiyore zakat dit faribán. Bóinore zakat dit faribán. Báifut, bóinfut, bána bániyain, íinore zakat dit faribán. Zodi zakat honor mustahik ó dé óile. Kúb kéyal goríban, incá Allah. Kúsusan ei bicói loiyóre Badaye Sanayer modde yó bout lamba alosona goijjé. Toi eçe kessú usúl ó batai diyé, walidain, dada dadi, nana nani, furu, aulad, ziín nosol onuzayi ítararé zakat dile zakat ki no óibo, ze sóhi no óibo. Erfore zaiyóre, kúsusan eçe kessú dolil ó diyé, añí onórar sámne lomba no gorír, ويجوز دفع الزكاة إلى من سوى الوالدين والمولودين من الأقارب ومن الإخوة والأخوات وغيرهم لانقطاع منافع الأملاك بينهم. E dolil bíttik gorí diyé. Erfore zaiyóre 7 nombor, ruza raká obostát diabetes test gorá zane náki no zane. Ruza rakí bout maincé pressure mafe, rokto lo, diabetes test gorí, somot rokto lo. Erfore rokto de, manúicoré rokto don, rokto lon, injection don. Inor ejazot asé. Inor duara ruza no báñgibo. In rogot fore de. In háiddo nalir maze foriyóre, demakot de, háiddo nalir bútore añtir maze fore de no. Injection. In rok diyóre sole de. E harone diabetes test gorá zaibo, ar pressure test gorá zaibo, rokto diya zaibo, rokto luwa zaibo, ar injection o diya zaibo. Emon injection ba emon saline diya ona zaibo, zin dile demakot foóñse, zin dile añtit foóñse, háiddo nalit zaiyóre foóñse, endilla gin diya no za de. Bad baki gin swababik, samor uore zin injection ba rogor uore de, iún diya zaibo. Fotowai Rohimiyar modde yó inor sposto dalail okkol ainné, añára kitab kúlile beggún dekíyum, añí onarár samne lamba no gorír, incállah. Ar ruza raká obostát kintu ekkán jinis kéyal rakíban, bohú háfani biyaraimma, osusto, niccác boro, buke somosya, uune kissú kissú manúic okkole gas loi, ziba gas, iba kintu onumoti nai, ejazot nai. Harone iba batas bútore dhuke de, special dhukani fa zar. Tóile hoekkán nali diyóre dhukani fa zar de óile, sairkán nali di ruza báñgi zagói. Ere bútore ekkán o kondho nali, gola diyóre, muk diyóre zodi kissú dhukat de óile ruza báñgi zaibo. Tar modde gas, Romzanor modde zodi ruzadar osusto de óile gas ziba loi, ibar harone ruza bongo ói zaibo. Ibattú basi tákiban, incállah. Zikir goriban dinor belai, Allaye e gas maronottún Allah taala hefazot formaibo, incállah. Erfore zaiyóre 8 nombor, ruzar tarabi fore na, tar hókum ki? Ruzadar tarabi fore na, tar hókum ki? Ruza raikké, kintu tarabir nomaz no fore, bohú manúic ól asé. Ruza kintu no sáre. Ruza no sáre, kintu tarabir nomaz no fore. Emon bodkar manúic asé. Ruza óile sunnote muakkada, tarabi óile sunnote muakkada, ruza foroz. التراويح سنة مؤكدة لمواظبة الخلفاء الراشدين للرجال والنساء إجماعا. Maiyafuwalla yó morotfuwalla yó tarabi sunnote muakkada. Morotfuwainde jomator sáte foribo, maiyafuwalla góror maze foribo tarabir nomaz. Maiyafuwalla yó maf nai, morotfuwalla yó maf nai, tarabir nomaz sunnote muakkada. Sunnote muakkada zodi erimma sári de de óile boro gunágar óibo. Zani fúni zodi sunnote muakkada sári de de óile gunágar óibo. E guná yíane aste aste onore hono hono somoi boro gunár maze camil goraibo, nauzubillahi min zalik. Zodiyo ruza alada ebadot, nomaz alada ebadot, tarabi alada ebadot. Ruza raké de óile ruza sóhi ói zaiboi. Kintu tarabir sári de de yíanor harone iba sunnote muakkada sári dile ze fasek, bodkar, gunágar bondar hotá hoiye, e gunágar bondar lesthir maze ibar nam uçi zaiboi. Iba uggwá gunágar bonda óibo. Allah añára beggúnore tarabir nomaz adai goríbolla, Ramadanul Mubarak, eto dami mousom, tarabir nomazottún, tarabir nomaz adai no goríyore basi tákonottún Allah añárar hefazot formok. Tarabir nomazor hámica foribolla Allah toufik nosib formok. Zodiyo ruza sóhi ói zaiboi tarabi no foille. Erfore zaiyóre koyek rakát roye gese, koyek rakát táigiyoi, nomaz lot no fadir, ecár nomaz ektú fore aiccé. Kintu tarabi iba foroz nomaz zehetu age fora forer, fát gorí tarabir maze córik óile ham no ór kiya, tarabi óile badal eca. Foroz nomazor fore na tarabi aiyé de. Ehón foroz nomaz ehón aiccé de iba nomaz lot no fai, céppe age ecár nomaz fori diya foribo. Sunnote dui rakát fori di, tarfore tarabi dóriba. Deháza de ki tarabi hoek rakát giyoi. Erfore añáttu óiye de añt rakát ba 16 rakát ba 12 rakát tarabi, hoek rakát lot no fai dibo. Kintu imam sáb bútoror nomazor Allahu Akbar hoiyóre tokbir hoór. Ehón ki añí bútoror nomazot córik óiyum, náki age añár tarabi gín añí fori diyum, hoek rakát lot no fai diyum? Córiyot disti de, فلو فاته بعضها وقام الإمام إلى الوتر أوتر معه. Córiyotor masala, zodi hoek rakát lot no faileyó, imam sábe zodi bútoror nomazor zodi niyot bañdé de óile jomator sáte, tóile أوتر معه. Imam sábor fore tuñíyo bútoror nomazor niyot bañdí felaiba, bútoror nomazán jomator sáte adai goríba. Bad baki tarabi táigiyoi de ín fore fori dit fariba. Bútoror nomaz fori baade ektú fore fori dit fariba, osubida nai. Erfore 10 nombor, ruza reké girlfriendor sáte hotá bola zabe ki na? Bohút ustad hábabol asé, zuwan ókkol asé. Ruza raká obostát bibinno manúc ókkolor sáte hotábartá hoó. Tar modde maiyafuwalor sáte oboidó rasta di hotá hoó, garlfrendor sáte hotá hoó. Are, asóli garlfrendor sáte hotá hoiban. Tar mane onor istirir sónge hotá hoiban. Hotá hollé hon ar bandobi hoó, bandobi hon ar bibi. Pitibir zominor sobsaite boro bandobi óilde ar istiri, onor istiri. Boidó rasta di hotá hoiban. Biya cádi no óile, biya cádir program salali zaiban, fozicon salaiban. Kintu oboidó rasta di neká bihin, addo bihin neká goron sára maiyafuwalloi hotá hoó de óile, un oboidó rasta di zaiboi, nazayes rasta di zaiboi. Ruza raká obostát zodi erimma nazayes hazor modde hotábartá hoór, emon hotá ze hotár harone ezzon to ezzonor foti muhábbot bálobaca barer, nekár age dehá cákki goríbar suzuk ór, ezzon ezzonor sáte dehá cákki goríbolla toiyar ói zargoi. Ratiya dehá goríbolla, cákkat óibolla toiyar ói zargoi. Ói garlfrendor sáte oboidó rasta di hotá honor harone. Tóile iín nazayes. Otóba eén hotá ze hotáye nazayes ekkán tani ane, háram jinis ekkán tani aner. Tóile iín oboicói ruzallai hótigor. Ruza raká obostát erimma zodi añára nazayes torikale garlfrendor sáte zodi háraf rasta, háraf kissú hotábartá hoó, ze hotáye arekkán gunar mikká dáfito goré, monore tani loi za, oboicói iánor harone ruzar suwab mazé homti ói zaibi. Oboicói. Hadisor modde asé ruza façe. Ruza kene façe? Ruza oboidó kissú haz goille, muk diyore asar asoron háraf bebohár goille ruza fatla ó ruza façe. Tar mane ruzar suwab homi zagoi. Tóile e zatiyo hotáttun garlfrendor sáte e zatiyo hotáttun basi tákiyum, ze hotá hoile gunar dike dáfito ba oboidó rasta di maiyafuwalloi mobailor modde hotá honor ijazot nai, zorurot sára. Zorurot tákile fariban. Erfore zai, tóile ruza thík tákibo, ruzar suwab homi zaibo de. Ruzar foroz adai óibo, suwab homi zaibo. Oboidó rasta di zodi maiyafuwalloi hotá hoó de óile, muk di kissú háraf cobdo bebohár goré ba nazayes cobdo bebohár goré, iínor harone. Erfore zaire arekkán kúb guruttofurno mosala, zene buzí háram inkamkarir iftar háwa zabe ki na? Iín céc mosala. Kúb gurutto sóhokare fúnibolla cesta gorí. Bortoman cómoi bohú manúc yaba bebsayi ba hárami bebsayi oboidó rasta di foicá inkam goré, kintu mosjidor modde sonabuçor bosta uggúa de de maincé boi no fariban. Emon dan goríbo, íbar hótom fora dekíle, ke hoó de íbar, ke hoó de waz fora dekíle uggúa tamacá hotá. Zibáttu foicá beci, oboidó rasta di íbar hángama aró beci. Muhtaram dustó hábab, guccá no óiyo, mosala zani rakíban. Osubida ki asé? Añí háram inkamkari, gunágar bonda, kintu toubar dorza ehóno kúla asé. Allar hañsé maf sailé Allah maf goré. Háram zinis inkam goijjí, iín añí Allar rastar mazé suwabor niyot gorón sára defélai dóile, Allaye niyot goillé ze suwab, e suwabor malik banaibo incá Allah. Tóile ehón hotá edde, háram inkamkari zodi iftaror dawot diyé dóile, iftaror zodi añáre zodi dawot diyé dóile, ehón añí iftar hái faijjóm náki no faijjóm, mosjidor mazé iftaror bosta dhugai di añí iftar gorí faijjóm náki no faijjóm, añí zani íbar inkam totally háram, cúru céc háram inkam, íbar inkam iín. Tóile añí keéngorí iftar goijjóm, keéngorí ruza dóijjóm, íbar iín zinis iín loiyóre córiyote ekkán zinis añí edde onoré cíkka di. Asóle Kurane Kerimor mikká saileyó Allah taala hoiyé de hálal zinis háibolla, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم. Kurane Kerimor modde cómosto nobi ókkolore hétab goijjé, ar cómosto pitibir manúc ókkolore hétab goijjé hálal zinis háibolla. Hálal zinis háile Allar cúkuriya ontorottu neile, ebadot, nek amol goríbolla suzuk ó. واعملوا صالحا, erfore nek amol goríbar hotá hoiyé, tóile nek amol gorá loiyóre hálal zinis loiyóre connection asé, háramittu basa foribó. Tóile muhtaram dustó hábab ókkol, ruza raká obostát zodi hono manúc zodi háram inkam di de, zodi dawot de, tahóle onottú zana asé de íbar totally inkam háram. Eçé honó hálal misrito nái. Íbar cúru céc inkam, íbattú honó hálali foicá nái. Beggún hárami thiañ loiyóre íba ruzar dawot diyé de, iftarir dawot diyé de, sehérir dawot diyé de, iftarir bosta diyé, sonabuçor bosta diyé. Tóile íbar iftar iín honór ijazot nái. Íbar iftar mosjid modorasar mazé loonor ijazot nái. Zará daittocíl asé, zimmadar hózorat ókkol, íbattú inkam iín bade ar hálal inkam no táke dóile, sorasori beggún háram inkam ó dóile, e háram inkam yián onottú zanaiyé táke dóile, tóile one íbar sonabuç mosjidot loi no faribán. Imamotir daitto onuzayi onottú yián daitto bohón gorá foribó. Sordar, somajor zimmadar, swababik háram inkamor sonabuçor bosta onor mosjidor mazé one dile, kiyamotor maidane Allah onoré dóribó. Kintu córiyot ekkán usul raikké, cubahátut cubahá hoiyóre fukaháye keram ókkole buzíbo, zar inkamor modde halal edde háram missírito asé. Tóile halal edde háram missírito táke dé óile, miyaiyo zoiya táke dé óile, tohón ek dóronor cúzuk asé, onumoti asé. Tau abar zani fúni endilla nogoríbolla mana goijjé. Di félai dé óile, tóile oneggúa knowledge loiban, íbar inkamor modde halal háram dui dhoilla asé né. Zodiyo háram tákileyó kintu halalo beci asé. Erimma missírito dé óile tohón ek dóronor ejazot asé, tau abar erimma buzí sinti goron bála noó. Tóile eddúr buzít faijjí, háram inkam zodi sorasori háramor dé óile, íbar iftarir dawot kobul nogoríban, íbar iftarir sonabuçó kobul nogoríban. Hé, íba zodi hoó, zodi añár inkam háram óileyo, kintu aññí di dé halali foicá otóba manúicottú dar udar gorí di, tohón ejazot asé, tohón onumoti asé. Yiánor bibinno dolil adilla yó asé, kitab kúille onora beggún faiban. Aññí lomba nogorí, tobe ekkán ufohár. Zarattún foicá hárami foicá sára ar kissú nái. Ruza zehétu halali jinis di rakíte hoiyé Allahyó, Rosúleyó, إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. Allaye halali jinis kobul goré dé, hárami jinisóre kobul nogoré. Halal óile kobul goré dé. Tóile ruza halali di raka foribó, iftar halali di gora foribó. Éilla dé óile onottú zodi hárami inkam nái dé, hárami inkam sára halali kissú nái. Dar loiban ek macolla, honikkáttú udar loiban, korzaye hásana loiban. Korzaye hásana loi, ruzawa cúndor gorí haçaiban, Allaye onore ruzar forifúrno sóab dan goríbo, hárami jinisottún onore Allaye héfazot raikké dé yián one buzít fariban, zodi one korzaye hásana loiyóre zodi ruzawa fuzí aindóre ba iftar dileyó, korzaye hásana loiyóre zodi halal jinisottú don dóile manúicottú onor foicárore cubá nuaifán, cóndeho nuaifán. Bad baki ruzar fore íbare one korzaye hásana loiyón dé íbare fúzi félaiban. Iín óile zara hárami inkam sára ar kissú nái, ítarar lói cúzuk lekí dé kitab óla. Allara fottíkore ruzare sóhi torikare rakíbolla, sódka háirat sóhi torikare goríbolla Allah beggúnor toufik nosib formok. Hás gorí aziyar ayozon zara alhamdulillah zuan ókkole, alhamdulillah, ruzar muhábbot deháiye ebong masala mosailor muhábbot deháiye, Allah Rosúlor muhábbot deháiye dé yiánore kobul gorí. Allah taala ítarare yiánor ekkán najator usila banai douk. Ebong aziyar program dekíyore aró zara zara bibinno ílla zuan ókkol dilor ma muhábbot asé, masala mosail manúicore cíkka donor, Allah fottíkore endilla program gorí gorí hókkani alem ókkolore dhakaiyóre masala mosail zanaibolla, zanai dibolla Allah beggúnor toufik nosib formok. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.